Bon, avan nou sava la, nou va rakont azot in dèrnié zafèr. Koté lontan, in ti pé lontan avan, dir ke, ou koné, domoun té pokor bien amélyoré. Lavé poin télévizion, lavé poin vidéo, lavé poin sinéma. Té zis, zis. Banna i di aou, défoi, kan domoun té marié, lo soir, kan i ariv pou fé sa la, i étinn la limièr. Anfin, domoun koméla la, la sanz in pé. D'in kou konmsa, anfin, néna in marmay Bwa Rouz. Ah, marmay la parti in kou bal laò dan lé o Bèlèr. Par dèrièr volkan laò, sa. I koné bann marmay sa bal loin la. Lé dopi gran matin, 5 èr, i abiy azot tout. É la, dé posh singol. I mont bal. Posh lé plin. A posh. A bann boug koman ki ariv dan bal la, gèt in pé lorkès avan. Sak foi i larg slow la, i sort déor. Kan i rant, kamarad i di, bin, sa ti sort la? Oté, oté, pou dans in slow, moin la. La mizik i arvien, ali la. Oté, bin, kou la, la ozé, la parti invit in éspès ti tantine laò. Pou dans in kou, la larg séga piké. Tou lé dé, alala. In moman doné, lo tantine i oi lo garson i dans bien. Lo tantine la rant ansanm an rogénay. Lé dé la piké. Kan bal fini, i koné koman i lé lo sistèm, i fo i akonpagn in bout. Alor la, i akonpagn lo marmay in bout, lo tantine in bout, épi i koz. Domann lo non, kosa lo papa i fé, kèl travay i fé, si na la tèr. Bin, lé konmsa. Ah, i koz konmsa. É konbien sèr nana, si ou mon bonpé. Ah, parske lontan pou anbrasé, i fo domann momon lotorizasion. Donk la, la pa lo tan anbrasé ditou la, i koz. Épi lo marmay, bin, kosa ou fé, lo fi di, kosa ou fé dan la vi ou? Ah, li di, ah, moin, ou koné, moin, travayèr, moin. Kan ou di, ayo, dan mon min la. Ah. Di, mé, oué, ou lé travayèr, in? Mé kèl travay ou fé? Di, ah, moin, travay sérié, oué, moin, sofèr, moin. Lo fi di, ah, ou lé sofèr, alor, bin, ou sof kosa? Bin, mi sof in masine. Ah bon, ou sof in masine? Oté, aswar, moin na la shans tonm dési in sofèr. Li amenn in masine, vréman. Di, bin wi, mi amenn in masine. Kèl mark? Bétonir. Ah bon? In mark Bétonir? La bann fi dan lé ri i koz si moin la. Domin i vien oir moin. Ah, mi di, oué, oué, domin mi oir aou, inkièt pa ou. Domin mi mont, la di, vien oir moin avèk out masine. Hein, lo marmay la di, ah wi, mi vien, moin, domin, bonèr. Ah, lo marmay la pa bien konpri kosa la di, li la di, bin, bon, dézièm i vien. Bout si lo bor shomin, omoin kan mi ariv, mi bord. Fo dir, pa lo kar, i bord, li, hein. Kan mi ariv, mi bord, mi trouv aou. Té dimans, lo marmay, sa la mès, ah, luil koko dan la tèt. Ah la la, lo tré. Ansuit, lo marmay, piké dan lo kar. Pran lo kar, mont Bèlèr, si dèrièr, kar lontan. Marmay dodan. Ariv Bèlèr, koté lo sitèrn, la fé arèt lo kar, la désann atèr. É lo ti pokrèt, fardé partou isi. Luil i koul konmsa parske solèy dézèr. Li té pou atann, ali la. É lo marmay i ariv. Lo marmay i ariv. Ah, i ariv, i kour dési. Lo fi i di, kosa i ariv aou, yèr soir nou dé ou té bien la, ou vé pi anbras amoin? Lo fi i di, ah, mi yèm pa domoun mantèr. Li di, bin, kan ou vien konèt amoin la, ou trouv amoin lé mantèr. Mi di, ou, mi yèm pa domoun mantèr. Ou lé tro mantèr, ou. Ou la mas amoin mantèr in nuit. Lo marmay i di, oh, kosa la ariv aou? Mi vé pi koz avèk ou, mi di. Ou la mas amoin tro mantèr. Lo marmay i di, kosa ma di aou té mantèr? La di, hein, ou nana sèt lang mèm, ou, hein? Alor, yèr soir, ou di amoin ou lé sofèr masine, ou amenn bétonir, épi ou vien oir amoin an kar.